Agoyok ke Sesot kelong, sesot politik kartu panitia. Eme ata kelong, ata sot politik kartu panitia. Rata nggak mau caci zona tuh. Kelong ta safe. Oh, kelong. Asing obo deh, asing obo deh. Gercep rang, gercep rang, gercep rang. Betagon, betagon. Cek, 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 go, cek, go, cek, go, cek. Di mana, Pak, ini kelong? Asik ya, kau. Hei, marung kami. Pitu, pitu. Hei, para penjualan ni. Hei, ada kapal layar, oh. Salam, Manggarai Barat. Gimana, guys? Gercep. Video, video. Asa, papa. Asa, mama. Weh, mata anak mama ngo lame sekolah. Tunggu dulu anak. Cocok. Beres. Itu kan. Ase kesa bo mai, eme ata one weru, jajar kita pukul 5 hio. Aya ta poli dapat nomor kanan so cocok, ngo to ke bakau. Ngo to salah panitia papa pe. Ya, terima kasih. Io ta, bau, dekat tenda. Eme ta dapat nomor asal itu. Asik, asik, duksa. Asik, kok, hema ke, kok, nge. Asi kat, kau, boksa. Dos, dos, bajingan, ta. Oh, tahu dengan sobek. Tak, jam berapa? Tagali merinak na tanah ko. Next. Mas. Hey! Ini apa, Manenta? Hey, hey, hey. Harus itu. Hoi. Wah, kalau lo bona gange. Neka tela bara gang. Enak itu baru. Kohang dia ni. Bau, ha. Hio kita kolo. Amang, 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 tahu. Rokok. Ai. Emang rokok, tak tahu. Enak kaya nih kok. Oh, jahat, jahat, jahat. Gimana, mana ini? Oleh, oleh garbani. Oleh tuh, beli. Bayar, oke. Ini kapan ya, Pak? Nian, ini ya, Pak, tuh, ini kapan ya?